Передачадиз чухсагъул, къенин приглашение галаз теклифунал зун гзаф рад я. Лагьана кӀанда, лезги чӀалахъ гзаф рикӀ кудай инсан кас зун я. Вучиз лагьайтӀа акур гьаларай, эхиримжи йисариз килигайла чӀалар яваш-яваш чирвилер тӀимил жезва. Къвезвай асирни-асирдиз са бязи хизанра чӀалал, лезги хизанда лезги чӀалал рахазмач. Им чӀехи проблема я. ГьакӀ хьайила лезги чӀалан самоучительни хъсан фикир я. Но амма икӀ лагьана кӀанда, лезги самоучитель вири инсанриз яни, и миллетдиз, а миллетдиз, миллетдикай рахун туш. Заз рахаз кӀанзава лезги тарсарикай, именно лезги миллетдикай. Чаз чи аялриз лезги чӀал чирун патал вуч герек ятӀа. Вуна Жакринова хала лагьана ФГОС-дин программайрикай. Лагьана кӀанда, лезги чӀалаз ФГОС-дин программаяр, исятда авай требования ФГОС-дин. Ну, начальный школадиз сифте аялриз чаз са тӀимил дуьз къвезвач. ФГОС-дин программада требованияр гьихьтинбур я? Аял школадиз подготовленный атана кӀанзава. Сифте гузвай, инал урус чӀалан тарсуникай рахазва. Упражнениеда гузва уже аялдиз са бязи чирвилер алаз, ам гваз уже къвезва первый классдиз. Ам уже кӀелзавай аял я, ада уже задание кӀелна рахазва. Лезги чӀалаз, родной языкдиз, са лезги чӀалаз ваъ, любой, проблема я гьам любой родной языкдиз, магьвар чӀалазни, даргийризни. Проблема вуч я? Чи кьилив къвезвай аял урус чӀал чиз къвезва. Ам лезги чӀалал урус чӀалал хьиз рахаз къвезвач. Адавай лезги ктабдиз, исятда акъуднавай ктабда кӀелна задание, тапшуругъ, ФГОС-дин программада требованиеда гьа задание кьилиз акъудиз Ийиз жезвач. Вучиз лагьайтӀа ингье лагьана кхьенва, ганва предложение. И предложениеда талукь тир гаф хтур. Аялдиз гаф чизвач, ада кӀелайдаз тапшуругъ, перевод, таржума чизвач адаз. ГьикӀ кьилиз акъудда сад лагьай классдиз атанвай аялди ихьтин тапшуругъ? Адаз вообще са гафни чин тийидай. Чун гатӀунна кӀанзава сифте тарсуниз первый классдиз атай аялдихъ галаз азбукадилай. Вот заз бегенмишди гзаф, вот советский девирдин азбука авайди, красочный, рангарин. Гьар са ранг, гьар са гаф, гьар са гьайвандин тӀвар, затӀунин тӀвар, ийизвай кардин, вири къалурнавайди шикилралди. Методика зрительно, зрительная память, вот авайди гьахьтин методика, зрительно-слуховое восприятие. Аялдиз са патал лугьунизва, аялдиз вилералди гьам аквани ийизва. Гьам виридалай хъсан методика я. Исятда са тӀимил гьадахъай яргъа хьанва ФГОС-дин программаяр. Чаз са тӀимил гьа ФГОС-дин программада тарс тухуз гзаф четинзава. ГьакӀ хьайила, ийиз хьайитӀа, зун гатӀунда, ну, завай хабар кьаз хьайитӀа куьне, зун гатӀунда азбукадилай, прописралай. Сад лагьай классдиз атай аялдиз акуна кӀанзава, адаз чна чирна кӀанзава рангар, адаз чна чирна кӀанзава сифте абурал халкьзавай, абуруз къвалав алай шейэрин тӀварар. Гьа шейинин шикилни, гьа шейинин тӀварни, гьа шей гьикӀ предложениеда ишлемишдатӀа, гьанлай гатӀунна кӀанзава чун. Вот и кар, наверно, кьилиз акъудун сифтени-сифте важиблу кӀвалах. Кьвед лагьайди, ну, чи аялар исятда девирдиз килигна вири интернетдин аялар я. Яни цифровая технология, всё это, всё у нас вокруг нас окружает. И аял школадиз уже телефон гваз къвезва цифровой, чаз чизва, яни. Естественно, что гьа тарсуна сопровождение. Герек тир исятда гьакӀ квез школадиз мад гузава литературное чтение русского языка, урус чӀал, математикадин, с фонохрестоматией. Гьар са ктабдихъ гала диск. Муаллимди къачун гьа диск, гьа ктабдиз соответствующий, гьар са тарс гьа дискдал ала. Слуховое, произношение. Чаз вуч четинвал ава? Аялривай сесер дуьз сивяй акъудиз жезвач. Лезги чӀала гзаф сесер ава, четин сесер. Абур сифте, абур сивяй акъудиз тун паталди, чирун паталди, чна гьикьван зегьмет чӀугуна кӀанзава. Зал гьалай, может быть, са бязи аялди кьадач, яни, а экранди кутуна, абуруз проектордай за къалурайла маса произношение, абуруз яб гуда, вири чир жеда. То есть работа над произношением в первую очередь. Мы работаем в начальной школе. Сифте классра сифте кар чна, чи вилик квай, муаллимри. Это сесер сивяй акъудун, аялрив гьа сесер лугьуз тун. Лезги чӀалаз вучиз къвез кӀанзавач? Кьаяр, къаяр, чӀаяр чавай лугьуз жезвач. Вот. Абурал зегьмет чӀугвадалди чна заявление кхьена, чун урус чӀалаз группадиз фида. Гьахьтин проблема ава. КӀвалахиз аялрихъ галазни, кӀвалахиз чна родительрихъ галазни. Родительризни чизвач, диде-бубайриз чпиз чизвач чӀалар. Вири жегьил родителар, например. КӀвалахун кӀанзава гьа пата. Аялриз чӀал кӀанарун кӀанзава. КӀанар чна гьикӀ ийида, аялдиз кӀанарун паталди чна вучзава, чна адаз игрушка къачузва. Чна адаз интересный затӀ ийизва, яни адан внимание желбун паталди. Тарсарни гьакӀ герек я. ГьакӀ хьайила ктабарни, прописарни, акъудзавай словарикар хьани, гафарганар. Вири хьана кӀанзавайди я аялдин внимание желбун паталди, фикир гьадаз гудайвалди. Гьадаз гьам кӀан хьун паталди, гьадаз гьам чир хьун паталди, чириз кӀан хьун паталди. ТӀимил ава, ийизва, сад-кьвед ава, ну, масса ава, 2000 аялдиз, допустим, за зи группади, заз, например, 80 аял ава заз, лезги аялар зи группада. Со второго по шестой класс, кьвед лагьай, ругуд лагьай класс группаяр ава заз. Вот гьа аялриз заз, например, материал авач, гзаф четин я. Вот «Лезги ким», вот им кхьенва, «Лезги ким», гьа и телеканал, это, исятда акъатнава са «Лезги чӀал» лугьудай сайт, за гьанай къачузва, например, падежар чирдайла гзаф куьмек хьана. Яни, активистар, имин Гьада. Вот гьахьтин сайтар, гьахьтин тарсар, электронный тарсар хьанайтӀа, чаз гзаф куьмек тир, чна гзаф чухсагъул.